Juju aro patturu turu bekkunore. Jai hok, The Jummo Times channel-o maddome iyen hobor pa jiye, goto July majo 24 tarik 2021-ot Sroddheyo Sadhanananda Bhante loge dijon, tara ekkan Assamot agonde Tedongnala adammegunore power tiller machine dan don, jahate se adammegune sajbaj gotte siyot subide oi para. Se video bo ekka sajok. Gelle 24 July tarik Asari Purnima dinor poidene Assam rejjor Tedangnalar 500 gorbo manujore dan het guribar egeme ekkan al sobar power tiller machine deyon. Bhikkhu Sadhanananda Bhanter uddoge ei machine-an adamor manujor het gotte ju oi para, a okto mojin dan pole paron para, tara hoyto de Bhante ei arani lor. Sode sot het guribar bui theleo al sobar somoyot damra guru obabe Tedangnala manuje dan polei no paron. Sroddheyo Soddo Yungjun Bhante, Kirti Bhante a Dima Changma dagir tenga bola bole ei power tiller machine-an hini adamor dan het guribar dan deyon. Chakma baleditte je haman Sroddheyo Sadhanananda Bhante dagi gojjon siyen ami jettoman prosonsa guri hub hom. Karon siyanye home dega jai. Te ikkine se machine-an lonei loi Assamot agonde Tedongnala adammegune tara hinguri sajbaj gotton, adammeguno hodagani ekka suno jok. Te da tor do bui onek age, a bekkan do jar delunge, a hi bisoy no pale lage, a Bhante do bile power tiller machine dan di, ama Sadhanananda Bhante, te to hitte no pale buiyen tubu lage. Hingiri lage bo, tengani pujeni uri. Te bige hodok guri saj, na saj bige, gorot? Bige 750 tuyo nai more. Lagana? Te aro di saj, di saje obo no obo, sen hi thik. O, a buiyen do se selunge tor bekkan nibili oye. Di te saj, di saj gurinei, di saje pare no pare, jaro oye. Aro 750 tenga. Te bige di saj dile 1500 tenga lage. Te se tenga anu hudi anu bottoman hebar debar nei. Te de olode. Te jen eka ko oye, sen je parer, adi bagi jebe, siberat mo sali janei. Te tare honge bile loboi, jettoman pare gor. Tui dile de no dile nei more. Te, bagiyo noi. Te tor tengani dile de no hinikke dile, ducchi ai da tengani o sale. Dole oye de, se ijebe mui. Te iben olode ye ta goran. Ede olode Mister Gorango, ye ta goran. Iben. Ei ye ta goro obosta iyan. Te bejarabo te no pallo alsu tenga nei. Ei buyen do degeyong already umulli buyen. Te ta gorani ye iben. Ei ye olode Mister Gorango mabo buro oye. Tobu ebong se ta mare te hingiri habebo, tar bohut mono duk. Hitte bili tenga dukke buyeno no pallo lage, a bige bile 750 guri makkon, bejarabo te no pare juri manjore di buyen. Jar tenga age te goro gurinei buyen gojei di. Ei ibe olode ta ma. Te da tudo bile Sadhanananda Bhante dede machine-an loi al maccho te hodok guri loye tottun bige. 800 tenga dore. Bige? Bige. 800 tenga dong, 800 tenga ejong, udi no parong. Nei di obosta? Nei di. Oh, a se machine-an do bile te dan di tubo tenga lotte ai sale. Anga dan lotte sedekke guri lotte ai. Tenga lotte ai. Bige 800 guri loye de tottun. Bige 800. 2 bige sallo ja oye de. Soyocche sen? Soyonge sen. Ta tenga icchon nai. 1650 tenga. Tor icchon nai bil? Mor bil icchon nai. Ai ro mosor bo age. Mosochuri agon, bekkun sot agon. Te de olode Sanni Moy Chakma, ei ye ta goro obosta tar ekkena age, age gudiye, te 1600 tenga jucche, 2 bigi ek sat pacchedi, ei ye ta goro obosta iyan. Ei ye, ebe ekko malik, ei ye, eben ekjono bui. Ei ye. Ei ye. Te ole machine-an di tubo ei ye te guru loi sotte, ei ye, anye guru loi. Ei ye. Ei ye, buyen tar ei ye, sero hittedi jar, ar ekke guru loi, sigon sigon guru loi hottoman bhal lage paribo. Ei je, iben ni, ar herani ubottonni ai, ar time nei. Time sot egine lagadonne ai. Ei je, ar bigei bigei bile 700 tenga guri magon, tara tenga dukkiye, tara no ballakke ai alsoi machine annoi. Ei je guru loi sodonne ai tara. Ei je, ebe ekko malik. Ei je, iben olode mui ole pujor golunge tara lageyonne ekkena guri guru loi. Ei je, ebe ekko malik. Ei je, buyen ebe ekko malik. Bejerabo teyo tenga obabe. Teyo no parer alsoi. A bigei bile 700 tenga lon. Alede di sat. Hiyore ek sat mari don. Ei je, bui. Bejerabo teyo no ballo lage. Buyen. Ei iben ekkan bui, iben ekjonor. Edayo guru loi lagey de, ei je, iben ole Mister Mongol Moni Chakma. Ei je, iben olode te hiju pangara loi, hiju guru loi guri teyo bohut hottoi, hottoi lageye. Ei je, ei je, iben ole Mongol Moni buyen. Ei je, iben ekjono bui, edeyo guru loi lagatte ai, ei je. Ei je. Ei je, ei matro pallode lagey teyo guru loi. Ei je, iben ekjono bui. Edeyo guru loi sotte, ei je. Ei je. Te mam, tumiyo do bile Bante dede machine annoi soyu al te henjan. Ai no sor ar ki guru loi. Iyen noi sone iye, iyan ning guri herani jiye de ama. Iyan ni guri ni. Te hodok guri loyon bili? 700 guri loyonne. Bigei na dibore? Bigei. Bigei 700 tomattun? Ek saje se iye. Ek saje 700 tomattun? Oh, tomaro do bohut bui jar oi age obo. Muiyo sana undi. Ei je. Royi. Ei je, tararo 700 guri loyon tarattunu. Ebong se tarar tenga nei hinekke, tara ekki guru loi sodonne ingini, ingini lagadonne tarayo. Ei je. Tarattun bile bigei 700 guri loyon. Ei je, iben olode Tedongnala Hiyong Taga buyen. Ei je, ei je, ei obosta ta buyen, ei je. Ibe ole Hiyong Tagi. Buje lage no pallong ni. Bigei bile 700 tenga. Te thelode ai jar batte. Pele de jala uno manjore di digi. Telan hini hanai nai? Telan hini hanai aro bigei bile 700 dena. Ami osugo obostai kore tenga buje nei ara oye thelode ai bujen jongla bade. Jala ei. Uno pele, jala uno pele belai. Manjore dilonge ai. Ar no pallong lage. Ebojor osugo buk sangadi gollung. Ta hingne soliba bile e bojor? Ai hingne soli Bhogobane jane de ai si. Bante mane machine-an di al, jenai al sodi machine-an tubo e obosta buyen sale. Ar tubo e obosta. Bige 700 sona soi paribo osugo obosta tenga une gore sat. Aro telano hini pai sale? Telano hini pai. Ei je, ibe ole Tedongnala Hiyong Taga ibe. Ei je, buyen so.